LDS, bonn apremidi. Ozordi pa en zour koze ozordi. Me selman dominen nou a war son bal. Zot ti dir pa pou anpandan, zot nepli kapab anpandan. Zot in glise lo fey sonz. I reste zis 10 zot dan Lasanble. Mezanmi, ozordi mon kontan. Me selman annan en keksoz mon le partaz ek zot. I annan enn mon bon zanmi in mor 1 er edmi bomaten ozordi ek kanser. Dernyen fwa mon ti war li ti Merkredi, i pa ti kapab koze. Me selman zis en pti keksoz i ti dir mwan, i ti tyonbo mon lanmen, i dir, “Robert, LDS Sesel.” Sa i montre nou ki lespwar sa pep i annan dan nou. Annou pa let zot down. En lot pti keksoz mon le dir zot, dimoun pe lager pouvwar, lepep i dir zot ki o pouvwar. I annan en mesaz mon le pas ek zot, ek tou politisyen Sesel. I annan zis en group dimoun ki annan pouvwar Sesel, e sa se Seselwa. Frer ek ser Seselwa, nou anmiz enpe. I annan ankor eleksyon Sesel. E sak eleksyon ki vini, LDS pou fer pli byen. E nou tou konman aktivis LDS, annou tourn dan nou distrik e annou kontinyen travay. Akoz zot pou fer fot, zot pou rod eleksyon apartir eleksyon, e nou pou bez zot en pli gro beze. Annou dir zot zis en keksoz, annou dir zot, zet anba. Mersi.